Jara Tripura wo tongnai chini Bru takhu akhe Bru rao, akhe chini Tripura ni bsing yo tongnai bibinno dopha, bibinno jati, bibinno party tongnai rao, je chini 22 ta dopha Tripura ADC elaka bai akhe general elaka wo tongnai chini jara kongthai bara khe tongnai Tiprasa rao, joto no aini khu bai kha bai nono lamchaoh ye bo aini channel ni pokhe di yo nono khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini chini jara Tiprasa dopha, 22 ta dopha tong ou Tiprasa jati yo. Akhe joto chini Tiprasa rao uaingsouh di, bchi di. Bru pho ongthou, Jomatia ongthou, Choroi ongthou, Koloi ongthou, Gurpini ongthou, Rupini ongthou, jara Tripura jati dopha tongnai rao. Chini o last fight, o last fight ni jora wo tini chung bo hor choung sa dei khe choung sa ye, jati thangha khe ye, baithang thangha khe ye, bo sal keha wo Tipra Motha bai chung kaham khe samung tangnai. Joto chini Bru dopha rao no, akhe chini Tiprasa rao no, bo aini channel pokhe di yo ang nono pal saing ou. Akhe tini Bubagra ni kau bai ek ong di, thangha ong di hing ya ha. Tini chini o ha sahka ni bagra bung kthang tongsaoh wo chung no uaingsouh ye bung je chini maimarma dabil no bung puron khe nangnai. Tini yo chung chini jati yo, chini jara kongthai bara khe tongnai rao kau thangha tong khe chung bo hor choung dei khe chung choungmai nai, chini jekunu dabil puron ongmai nai. Phai di chung thangha khe tong na, nung Bru, nung Ktal, nung Chakma, nung Jomatia, nung Debbarma, nung tini ja kichu Jomatia, Noatia, joto chini dopha. Tini chung thangha tong khe, jeba pho chung mai ou, chung kau baha tong khe, chini thing yo successful andolon chung khe mai ou. Ei thangha kroi ong khe, chung maha bo khe mai ya, chung thahphla dei khe ye, chung bo ha wo chrom thanng nai. Som dei khe ye, chung chrom ye kle thanng nai. Bo ni bo ye se, o ha sahka wo je kthang khe tong nai. Kthang ye, bo bebsot nini 100 bosor ni life no chung sao ming khe, Tipra Motha wo bo last fight wo Bubagra ni naihingmung bai, akhe Bubagra ni choungmo ni support wo chung joto Tiprasa rao thangha tong ni nang nai. Nai di, thahpha ni itihas wo thahpha keha chouh bai chung mai mi sung chámai ya. Akhe thahpha thai, thaitham nang ou, abo khe chung mai mi sung chámai nai. Abo thaiha chouh ong khe chung sung chámai ya. Brao dei khe tini chung 22 ta dopha Tripura basi yo tongnai chini, nung BJP khe ye tongnai pho ongthou, bo salha wo phai di chung vote sulai na. Akhe nung CPM khe tongnai pho ongthou, phai di nung bo salha wo 2023 ni 16 tarik, bo mas ni 16 tarik wo chung phaing thing yo vote suh nai. Joto tin Bru dopha, Tiprasa dopha rao no ang kau kchai ou, akhe joto chini jara Bru takhu rao pho no ongthou, bibinno rajnitik no bisi ta tor yag di, nini bobesot ni lai thanng tongnaima, nini bsa bsu bora rasi thanng tongma no nung Bru takhu ong ye uaingsouh di. Bo ni khui ye, bo ni khui ye uaingsouh ye, jati yo baithang wo bibinno Tiprasa dopha ni bsing yo Tiprasa no feel ni ta nai di, Tiprasa no thokai ni ta nai di, thokai souh ha chini jara tribal tongnai, ST hing ou chung no, tribal hing ou, keha keha khe jati khe upojati, jonojati, are hing chung no mung pha ou. Bodei khe pha ye thongnaima rajnitik rao no tini pho de chini Tiprasa rao hamya pai ye tong kho. Pherao di. BJP yo surrender ta thanng di, IPFT yo surrender ta thanng di, CPM no surrender ta thanng di, bo se aini kau kchaihmung. Joto chung thangsa khe tong na, joto chung baha khe tong na, Bubagra long live, Tiprasa long live, Tiprasa dopha, ayu lau thou. Joto no hor kaham.